Jalan dulu guys, nunggu teman nggak datang-datang guys. Tinggal aja lah. Sunmori cuma bertiga guys, yang lainnya pada nggak bisa. Kayaknya kita mau gabung di tim Insecure guys, bareng Bro Rizky dan Bro Putra. Ada anak GSX ya guys. Arif nyusul dah. Mantap ya, SC Project. Ini rute biasa kita lewati tu guys. Paling mereka nih lewat ini, Musi 2 nih. Namanya Rizky, guys. Slow. Ndak enak ya kalau slow nih. Ndak lemak ya kalau slow nih. Oh, pada stop. Rame juga, guys. Masalahnya gabungan ini tiga tim nih. Sama Rugap. Rute mano, Put? Rute mano? Ya, biasa lah. Oh, ini step nih. Rame, guys. Aduh, slow kali. Ada R15 V2 juga gabungan kan. Wes, rame guys, sampai depan guys. Wah, ada Maxim guys. Melok mori dia. Jadi satu jalur guys, ada yang ngatur. Kita belok kiri, guys. Aduh, rame, guys, rame. Nah, pada finish ke TVRI semua nih. Mana lagi? Tempat kita. Hah? Tempat kita. Hah? Ya, Haji. Belakang dia. Tempat kita biasa. Wah, kita ketik finish di sini, guys. Ki. Situ bae, Ki. Situ, eh. Ah, pada sana bae tadi. Gila. Sudah on. Sudah on. Kita misah sendiri, guys. Kita ke Kamboja aja. Mana, Put? Mano? Basing. Sini jadi. Ki, suruh budaknya ke sini be. Suruh budaknya ke sini be, Ki.